Angela, cemût stâtu? Alore, Angela? Dio, no pues, ai un mâl di schene di mat! Tu devis smetimi chest! E lasse stâ chel mone lì, ecco jo, se prime jo, viôt, su mo! Dai mo, Gino! Mimmi. Vai, Dio, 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 se tu ti movis cumò, eh? Dio, no sai se... Sentiti, mo. Une robe, ai! Lasse stâ in pâs. Brusedut, spiete. Ui, Dio Signôr. Oh, ti devi... Oh, tu âs un cûl cussì, ai. Ce volgâr che tu sês. Se ti dûl. Alore, eh. Ma ce âtu fat ca? Beh, Angela, tu stâs mâl, stâs propit ben. Oddio, il cagot. Oddio, Linda, oh. Oh, il cagot, spiete un moment. Tô la cjarte igjeniche, Angela. Dio, no si sta mai in pâs ca, simpri alc al è. Dai, mo su! Nin, Angela, nin. Ma Dio, ce mâl di schene. Ma ce sta Line che e à busât di... Ma sês disore? Ma, Angela, vie un moment, va a viodi. Ma sì, ma sês miga, magari, magari, Dio, po, no sai chi che al è muart, jo. Ma no isal muart lì? Ma no sês miga chi che, chi che lu à copât, ecco jo, mi spiete un moment, spiete. Tu, la esperte di... Ostie, ce soio jo? Nostradamus? Oh, Dio, va ben, Dio, Dio. Nin, pesse, Angela, nin. E fanculo, porco boia, ai la schene dure come la scove. Sta atent, Gino, che no mi pestis. Ma ce robate di nere? Oh, une muarte. Mi pâr a mi. Che lì? Oh, viôt in ca. Ma ce fâtu cul spray lì? Ma lassimi stâ che provi une robe. Dio mio! Ah, tu, jo, Angela, po. Fâlu lavorâ. Nin, pitost. Spruce lì! Oh, viôt tu. Dio, dimi dut, eh! Coion, moviti! Su! Dut, eh! Oh! Spiete un moment, cjastrone, un moment. Che ai di dî lis robis. Ma âstu presse di pissâ, Angela? Ma un moment, cumò comandi jo ca, eh. Oh, ma cjale, ve, dome che ca. Oh, sês sceriffo, jo. Ma dai, sul teschio lì. Cjape, Angela, cjape in man. Dio, ca e je une buse, eh? Banana! Ti dîs jo, al è stât copât cu lis pistolis. Ma va? Jo pensavi cun un claut. Ti dîs, sì, sì, no, ma e je vere, eh? Banana, Angela, si saveve che... Siringhe colpevule? Eh, ma c'è altri chi, eh?